อัยยะ วันนี้มาพบกับผม ผมบังหมีไม้เดียว กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่ดาราวัวชน ชนกันที่ 4 กิโล 2 ขีด วันที่ 23 มีนาคม ชนกันที่สนามท่ามิหรำมาฝากกันครับ คู่นี้กาแหลงได้ว่าดาราวัวชนทั้งคู่เลยครับผมนะ FC นัดแน่นนัดเนียน คนติดตามรอแลรอชมกันมาก ดีเจอดี เก่งพบเก่ง ระหว่างบักกรนกับสุดหล่อ ใครรักบักกรนท่านช่วยกด 1 ใครรักสุดหล่อ กทม. กด 2 มาทีครับ กาสำหรับตอนนี้คู่นี้ที่ไหนเปิดไม่ เปิดไม่รู้ แต่ที่นี่ตอนนี้ ณ เวลานี้เปิดให้ดำให้สอยกันก่อนแล้ว แขบๆ มาดำมาสอยกันได้เลยครับ เปิดสดเปิดตี้ เปิดไว้บ้างได้ข้ามได้ แทงกินตรงกลางบายๆ มีใต้ต่อตรงไหนแล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม กาเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ กันครับ กาตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอซ้ายมือนี้ ชื่อว่าโหนดร้ายลึก หรือว่าบักกรนท่านช่วย ตัวนี้กาตัวดี ตัวดัง ตัวเก่ง ตัวต่อนับนกเลยครับผมนะ ชนมาแล้วห้าหน แพ้หนึ่ง ล่าสุดชนะทายาทท่านโต ทีนี้นายบักกรนตัวนี้ชนประเภทคลาสสิกเลยครับ ไม่แขบ ชนไปคิดไป พาหัวพาตัวดี เต้นๆ เวียนๆ ทิ่มหน้าใช้ปลายยอดดี เดินหน้าแข็งแรง ถึงเนื้อถึงตัว ชอบให้เพื่อนกอดคอ ชอบให้เพื่อนข่มหัว แล้วหวิดมาแต่ล่างดี สอยมาแต่ล่างน่ากลัว เหลียวมัดฟัดต่อแข็งแรง ขึ้นไปทุบ ขึ้นไปข่มทีหนักๆ ลักทุบลักต่อทีหยับๆ ได้จังหวะต่อคางหนัก คางพาอยู่ ต่อนับต่อนกเลย ปอดใหญ่ใจมาก ฝีมือ เหลี่ยมดีสุดๆ แหลงได้ว่าครบเครื่องเลยครับตัวนี้ กาตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีโลโก้ใส่บังเดาตัวได้ มีใต้ต่อตรงไหนแล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี้ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามเลย ท่านไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาเอง ที่ผมชัดเจนแน่นอน กาเราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขวามือนี้ ชื่อว่าโหนดเพชรตะวันฉาย หรือว่าสุดหล่อ กทม. ตัวนี้กาอยู่หล่อ ตัวดี ตัวดัง กินแกนวัวมาเพครับผมนะ ชนมาแล้วห้าหน ไม่เคยแพ้ใคร ล่าสุดชนะตัวดีอย่างรถถังฝั่งธนที่นานาชาติ สุดหล่อตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ เย็นๆ ไม่แขบ พาหัวพาตัวดี ทางคอดี มีปลายยอด ประเภทซุกอัดมัดต่อเหนียวแน่น เดินกอดเดินล็อกเหนียวๆ ฝีมือไม่เล่าๆ ทางคอให้พาแล้วหวนต่อลำนัดๆ เหลียวมัดฟัดต่อ ฝีมือลักทุบลักข่มสวยๆ กับคอ หาคางดี ต่อคางหนัก มีน้ำจิตน้ำใจ ตายๆ มาหนักๆ ฉลาด ไอคิวดีสุดๆ ถูกที่ถูกเวลา ดาราวัวชนกันทั้งคู่ บังหมีรับประกันว่าแลกกันถึงเส้นถึงมือหมอแน่นอน กาสำหรับลูกพี่ นายหัว เถ้าแก่ สมาชิกคนไหนไม่มีที่เล่นไม่มีที่แล ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าคู่นี้เพื่อนๆ รักข้างไหนกันมั่ง ว่ากันมาที ใครรักบักกรนท่านช่วยกด 1 ใครรักสุดหล่อ กทม. กด 2 มาทีครับผม